Nyubi mana nyubi ta, kala yumal be ko benen. Nyubi yawo kwa jama do gidi molo ki palawan. Beda nyubi mana nyubi ta. Mani yiri teg ma wede wan nonuri kan wan. Beda nyubi mana nyubi teg kala yuman. Teg wa benen nyubi wan wede wan. Wu madh yan, wu bene kì ri nying Yëso Krïstø wë, ba dyër, kinni en a nyi yeb wang-a wac, me kipe kinni, o yø mi gøn kääl en kelli, pwøj ba mø gøn, ka pwøj ba mø gï thyew yï dhanhø men-a nywägø ki yan, ki wöni jwøk men-a nyi wëggi yan kì wör, ba kinni møg-a mëggi wan, nuddi kanø yï wan. Møg-a mëggi wan, nuddi kanø wan. Gïjø men-a kwajji dhanhø men-a cag wör, ba kinni wiy nëngi jwøk ki määdø kì pyëw gøn kipe kinni. Kì yij määdø menani, wöni jwøk olwängi en ki mujø ki dyër. Kwøb møgani ba dyër. Ya köbb-a wun, wun a buri jwøk, møg-a nëngø yi jwøk ki cwag me lwäng wun kwøb-a ying yi wänyi løggi ba wör. Ba gïj me ber gø teg yi car, ba muny jwøk, kipe kinni yï nëngi jwøk ki cwag. Me myër yi car, ka kwøb gø cuggi lwäng ki wäjji yïn, ka kwøb møgani, ge lwängi løggi ba wör, ba gïj me ber gø teg wun a yøl buri jwøk. Wööd men-a pwönyi kì yij kengi jwøk. Wäthi ji ócuggi wil. De wööd men-a muj a ying yij wör. Wööd menani, ócuggi wäth keny ma laaj, ócuggi wäth keny me bän. Kì bang menani, ya ca wu köbb wu tyëng-a nyi cyägø ki wör. Wu tyëng-a yudi cwag me nyi wun ba löng. Ba gïj me ber gø teg kinni, o kwøb møg-a nudd yi wäny jwøk møg-a ngänyi yï wun. Kwøb møgani døøje, o ge løg wun ba wör thyew. Kipe kinni wänyi men-a cwøll-a Sam. Wänyi menani, ba wör møg-a wör yi Debïd, gen a bëëde ba dhanhø me ba ngäd wör, a bëëde ba jal me jwøk nyi dhøøm men ki wör. Kì bang menani, cïjø men-a köbb-a yïn, yï dha men-a nyi lïngø ki wör, yï dha men-a yïdø cwag me meddi car, me døøj car, døøj kinni o cwag møgani, o jwøk lejji yïn ki wör, o yï kwäni ki wör, o wör møgani ka kwan ge yïn, ki cwag møg-a mëggi jwøk-a meddi en, cwag møg-a myëri en. Ji me gïïr, ge okedh bøli jwøk ka ge omääd bøli jwøk kì wör kyel ki yïn. Ka di nywömø kì yij cøl, gøl-a di dhanhø men-a nyan-a gøl-a nywöm, ki gøl-a nywöm. Ge nyi ca døg cän, o gøl-a nyan ni yab, o gøl-a nyel ni yab, o ge cägø ki wör. Menani ba löng-a nyi kääl, o kwøb møgani ge wäjji, kì bene kwøb møg gen a dwa løg gen a gø wa ge ba wör, wör nyum mi wa nget, wala wör mi nyum mi nya nget. Dhanhø men-a kääl en, ba dhanhø me yïëde lwäng. Kipe kinni kwøb møg-a lïnge ni ba kwøb, kwøb møg gø løg-a wör. Menani ba gïj me nudø kì bëëdø mi cøl. Anan wa wänhi keng jwøk, wa kø, wa yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ba gïj me ber gø teg car ki men dwøng kinni yïn yi dhanhø men-a nëngi jwøk ki cwag me pär ki men. Rummu kì wäny, da kwøb me myëri me nud kì wäny, me cuggi løggi ba wör ka wör menani wörø yi keng jwøk møg-a bän kì kömi piny møg-a bän. Kì ri tegø mi Jesus Christ, ngan-a nëng yïn ki cwag møgani. Kì bang menani, cïj men-a köbb-a yïn kì tyel mal. Kang-a be yan ócägi nywäg ki yïn ki beri wödø mi dicängtïn ba kinni, per gø teg car kinni, o yïn, yï lej jwøk ki wör. Yï cu köbb thyew kinni, yan wör be nyi mar yan. Ya ca yï köbbi kinni, keløg da cwag me nyi köbbi nø pyëwe kinni, wör be nyi mar yïn, läggi jwøk. Ji møg-a ying yij gø bënn, ki wör bënn, gwøg men-a ying yij gen, ba lej jwøk ki wör. O ba kwøbbi kì wäny mi Sam kinni dhanhø bënn gøn, dwaddi dhøm jwøk ki wör. Wu wör ki wör mø myëri pödhi wun, myëri møg wun, om dyadd møg wun, wu wör ki wör mø owur møg wun. De anan wu wänhi keng jwøk. Yëso Krïstø ba rädhi ror. Ba rädhi ror. Myër kinni odhømø yïn ki wör. Kang-a be wan ócägi nywäg ki wödø mi dicängtïn, wiy jwøk pwøj wa kyel, wiy yie cïb wa cingi jwøk kyel kì lany men. Ba pwøj odøgø yïn, yïn a jwøk nënn, yïn a Yëso Krïstø wë, yïn a rädhi ror, yïn a dhanhø bënn óbï ka cung gø rø piny kì bølli. Wuö, ya kwäj kì bølli kanyani, ki beri nyari, men-a dwaddi yïn kì olïng ki wödø mi dicängtïn, men-a nywäggi ki yan. Wuö, wiy yïdhi gøn ogyedhø yïn, ka wiy pyëw gøn oyiebø yïn, ka wiy pyëw gøn ogwøgø yïn, e ba lämmedø ki dyër, o wödø mi oyïddi ki kej gøn kì bëëdø mie. O ogöög ki beri kinni o wödø mi menani nywag gen ki ji møg-a kyel thyew. Ya kwäj wuö, yïn a jwøk nënn. Yï ba jwøk me nyi pwöny ki yëdh me ngeny. Ya kwäj kinni wiy ya pwönyi yïn thyew. Ki dyër, yï nyi pwöny. Acang-a dhanhø nyi nywägø ki wödø ki ji. E ca nywägø ki wödø menani, nyi pwönyi yïn thyew ki gïï piny me nyan. Wuö, ya cïbe leba ki rumma cingi ka wiy yïdha thyew, wiy ya olïnga thyew. Ni mi ka lïngi nyigi, ka wiy ji møg-a lïng. Wuö jwøk, wiy pëthi gen ki dyër, oyïddi ki yöö me käbbi gen, o wööd menani, o gøøg ki ber gïn. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Wun a yøl buri jwøk, dicängtïn, wööd men-a kääl-a ba nywagø ki wun kì kanyani, ba ki beri kwäjjø, ki beri tyëngi man, møg-a nuddø dicängtïn, a ba ying tungø di Yëso Krïstø wë, o gen da jammì me nud me bëëd gen, da jammì me gøggi gen, o jammì møgani ge pädhø kömi ji ki yiedhi me ngeny. Wäny jwøk ca kwøbbi kinni kwäjji wa ki beri rye, kwäjji wa ki beri pödh me nëndø wa, kwäjji wa ki beri ji møg-a jäg, kwäjji wa ki beri käl, kwäjji wa ki beri rye. Wäny jwøk ca wa ki pwönyi ki kajji me ngany kì yij kwøbbi kwäjjø. Dicängtïn ya dwa yï köbbi kinni, pyëwí dwøøg piny, ka yï lïdhi wïtung kwäj. Kipe kinni jamm-a göög gen, ki jamm-a göög dicängtïn, keløg yï døge ngädhi gen, yag-a gøggi jammì møgani, keløg ba jøggi døøng walà yag-a wøbø. Yagani da oman me nuddø yi ngädhi gen, mëgg nud me ying me nuddø ngädhi gen, wang nud me ying ngädhi gen. Kì bang menani ya dwa yï köbbi kinni dicängtïn, ya dwa kinni o yï rebbi ki yan kì kwøbbi kwäjjø ki jwøk ki beri wang. Møg-a wäddi gen ogöögø ki jammì mø rijji, o gen ge ca cungo ki wäddi gen ki pa wädhi ki pödhø bøl gen, be gwøg ki jammì gøggi gen rijji. Ya dwaddi kinni yï nywäg ki yan dicängtïn kì kwäjjø menani ki beri tyëng man møg-a ácöw gen ogöögø ki jammì mø rijji, o gen thyew ge ca cöw gen ki dhur bøl gen, o ge pödhø bøl gen ki gwøg ki jammì mø rijji. Ba gïj me ber gø teg-a wun a yøl buri jwøk kinni wa kwäjji wa ki beri ji møg bënn. Wänyi men-a e ji kong wa rang, wänyi menani ba Gudha, kwan møg-a nyingi dar 5, kwan møg-a nyingi thøn 28. Kì yij wänyi menani da nyandh dhajø megø, ba nyandhe töng. Nying gøn cwøl-a Debora. O ba dhanhø ma nëngø jwøk ki pël wïj, ba dhanhø ma bëëd yiel-a gøny ji, ba dhanhø ma jwøk nyi kööbø ki gøn, ka ji kønyø jwøk kere. Nyanani wa nyi rangø ki ber gøn ki yieth me bän. De wï tung men-a ákääl yi en ánywag ya ki yïn dicängtïn kì wänyi menani, kwøb møgani gen a ying yi ji kwan møg-a nyingi thøn 28. Debora menani ba kinni wang gøn áyäbø jwøk. Ka yïdhi gøn källi jwøk ka kïdhi pönhø di jal-a bï be gøj pay gen. Kì kunani ba kinni álïng ki gïn-a gwøgø, gïn-a kwøb mø kømø pyëw yi kunani, pac men-a panø di jal-a bï be gøj panø di gen. Da pyëw mø kööbø kunani, da jammì mø rømmen, jammì møgani ge nyudhø yi jwøk, ge nyudhø nyan cwøl-a Debora. Ni mi ka bëëde dicängtïn kinni da ji me ying wäg, o da ji me ying pac, o gen ge bënn ge liny ni mäng me nud kì kam gen. Ba kinni tyëng Israil ábëëdø kì pa gen, ábëëde da ji me nyi pää kömi gen. Ka jammì gen käl, ka nywøl gen oman käl. Ge ka jammì ying cing ge bënn nyi kälø ji møgani, ábëëde ba orang mø dwøng-a ying kömi gen. O nyel-a ápyëj liny møgani, kì yethi cyäng møgani bënn, kì yethi wun møgani bënn, nying gøn cwøl-a Cicër. Ba kinni Cicër menani, en a yïddi mey gøn. Mey gøn menani, en a kømmi yan dicängtïn kinni en ba wang. Kipe kinni wa kwäjji wa ki ber wang, mø pär ki wang menani. Wang menani, ba kinni keny-a ákedhi nya wäd gøn, a yøl Cicër ka be gøj. Pac men-a nyi kedhi be yäb ki jammì, a nyi kedhi be yäb ki oman, a nyi kedhi be dwøj. Ba kinni nganani wäd gøn ágøggi ma cwöng. Nganani ógëri wäd gøn ki ød me bärø. Ød me dör møg-a ngeny. E nganani álidhø kì wang-a wac. Álidhø kì wang-a wac. Ka e köög kinni, ápøngø ácöggi wäd-a dicängtïn nu jwand dwöög? Menani ba gïjø men-a álidhi yïdhi Debora. Ákälli Jwøk, ákïdhi en, panø di mey Sisera. Yïdhi gøn ákïdhi, ákälli Jwøk, ákïdhi kunani, ka e lïng ki köbbø kømmi nganani. Nganani oköbbö kì pyëw gøn kinni ya ápøngø. Ama álidhi kì wang-a wac. Mi ød men-a bäär en. Keny-a álidhe yi yöö, bong dha me nenø kì yi yöö, nyi bënn, nyi dwöög, nyi wäd yöö dhi ceng bënn. Akööb en kinni ápøngø, limadha abta'at markabatuhu an al-maji? Ede acöge, yädhi gø ácwöng ge dicängtïn. Limadha ta'akhkharat khatawat marakibihi? Yädhi gøn ápøngø cwöng gen? Menani ba pëj, men-a pëj nganani yi gøn. Dhanhø dwøng menani, ayøl wøng menani, ápyëny gø yi gøn. Keny-a ápyëny gø yi gø kinøw, ba kinni, kì pyëw gøn. Kì pyëw gøn. Akööbø pyëw gøn. Fa ajabatha ahkam sayyidatiha, bal hiya raddat jawaban li nafsiha. Alam yajidu? Gïn-a ápyëj gø yi gøn, ba kinni, nyawäd-a menani, gen óyïd ki jammì. Ma kïdhi be dwayi kukun-a dwäd gen. Gen óyïd ki jammì. Alam yajidu wa yaqsimu ghanima? Gen óyïd gïïpiny me päng gen. Men ba wøng köbbø nøw. Men ba nyodhi kinni wøng menani yïëy ki gïn-a ágwøg yi wäd gø menani. Wäd gø menani, alam yajidu wa yaqsimu ghanima, fatatan aw fatatayn li kulli rajul. Wäd gø menani kì yij leny møg-a nyi käl en, ka ji nyi kedh-a be yäbø ki jammì møg-a yäb en. Ba kinni o män nyi ceg-a kääl ge kunni. O män møg-a kääl ge nyi ceg-a päng gen. Dhanhø ákyel ócöb pädh ka áryew, ócöb pädh ka ákyel. Menani ba bëëdø mi wøng. Ghanimat thiyab masbugha li Sisera, ghanimat thiyab masbugha mutarrazat al-wajhayn, ghanima li unuqi. Ba kinni nganani pyëw gøn-a bëëde køn kinni nyawäd-a menani, yöö muuj en ki ógødh menani, ógødh men lwängi-a ki gug, yath gø bënn ca cuggi gug nganani, yani kwøbb-a kømmi dhanhø menani, ba kinni ógødh men-a kääl-a paanani, tyëng-a paanani, yab ógødhani. Tyëng-a pa, ógødh gen-a dwøj en. Ba kinni yï gen da pel wïj mi gwøg ógødh. Ógødh møg-a gøggi gen, ógødh møgani ca odhi wuk, bong wu tung ákyel, bong yij gø mø løg, wu kömi mø løg. Ca cuggi wuk e ba kömi gøn, ca cuggi wuk e ba yij gøn. De nganani, pyëw gø ya kunni. Menani ba gïn-a ácwöb, o ba gwed kì yij wäny. O anan, wäny men-a ágwedi Pøøl, ágwedi tyëng-a Korinthus. Wäny-a ákwöng gwedi Pøøl. Ka ákedhi kwan møg-a nyingi da dar 10. O yï ceg-a rang kì kwan møg-a nyingi thønh 11. Pøøl kenyi ni ca kwøbbi kinni, kwøb møgani, i ge gwed ka bere. Ge gwed ka bere. E kwøb møg-a nuddø yij wäny kwër bënn gøn. Dicyängtïn, da leny me nyäg kì yij pödhe. O da leny me nyäg. O da leny me cuggi ki nyäg. Kì yethi leny møgani, ji møg-a pëjji leny møgani, wøng nudd. Mey nudd. Nyimen nudd. De gïjø men dwaddi-a köbbi kì kenyani, ba kinni, wa dwaddi-a kwäj ki beri mëëg, yøl we, yøl wøng, møg-a nudd dicyängtïn, kipe kinni, nganani, cung men-a cungi nyawäd gøn, pathi cung me dwöög nyawäd gø yöö. De ba kinni nyawäd gø pödh bøl gøn ki dwäjji jammì. Nyawäd gø ca dwäj. Dicyängtïn, ámëëg, áwøng adi angäny wøw kì men-a nyawäd gøn? Nyawäd gøn kire, nyawäd gøn ca jammì ji ki kab. Ca jammì ji ki døj. Áwëëg adi, ámëëg adi? Ámëëg adi angäny wøw dicyängtïn, áwøng adi angäny wøw dicyängtïn, o lïng kì nyawäd gø en, en a pëjji leny kì päälani. Nyawäd gø en, en a pëjji leny kì pac men. Nyawäd gø en a kyew yay men. O jamm-a gøggi yayani ge ba ngø, ba dwäj anudd. Á ngø ágwøg yïn, keløg yïn a ba wøng menani? Yïn a ba wøng a yïddi wädi yien. Á ngø ágwøg yïn? Nganani, pyëw gøn, ba kinni nyawäd gøn wiy pödh bøl gøn. E wøng men. Gïni be a nøgø kì yij pyëwi. Yïn yï dhanhø men-a lïng wööd men dicyängtïn. Yï dhanhø men-a lïng wööd men, wööd mi dicyängtïn. Wøng menani, nyawäd gøn, e ma mulo cing nyawäd gøn. Nyawäd gø menani, yuu a thøw yi nyawäd gøn ba yöö me rac car thyew. Ba kinni nyawäd gøn ánäg, e ca nin. Ánäg ka tyeli kem. En a gøji pyëw gøn, a gur pyëw gøn, e ca nin ka e thøø. Menani ba wäd men-a a cung, a wøng, a mey gøn a cung kì bang gøn. Kì cän, a gøggi di, nyawäd gøn ánäg. Kì kenyi nyi näg e ti. Yïn, angäny wøw dicyäng, yï ba wøng, yï olïng. Wädi men, jamm-a gøggi en. Wädi men jamm-a gøggi en. Yï olïng. Yï olïng ki yïdhi. Yï onën. Yï nyi ka be keny-a nyi, käjji nyi, käjji nyi, käjji thuu. O ngänyi yïn kinni thøø menani, nyawädi nudd cing gøn nudd ngäjji thøøni. Nyawädi menani yïd a cing gøn. Á ngø ágwøg yïn ki bër gøn. Ma yï ba dhanhø mø nudd kì keng jwøk gø. Yï nyi kedhi ør jwøk. Wïji da pï jwøk. O cuggi be thyew kì nyawädi menani. Bëëde ba dhanhø ákyel kelli ji ma kïdhi keng jwøk en othin. Ka jwäg yïn. Dicyängtïn. Jammì nu ma gøggi en. Rem mø mulo kì cing gøn. Á ngø ágwøg yïn ki bër gøn. Yï nyi cwödø kì buri jwøk. Kinni ge kwäj, buri jwøk. Kwäjji ki ber nya wädi menani. O jwøk yi jwøk. Menani, ba ber nya wädi. Gïn ni gwøgø yïn. Wun a ba wøng wu bënn. Ay, wu lïng di cyäng tin kinni wäd wun. Ba jammì gøggi gen. Wäd møgani ge gøggi ka ber nywøl gen. Ba kinni jammì døj gen an. Kì cyäng ji møg-a døj gen. Gø døj gen ka ber käl gen, ka ber nywøl gen. Kipe kinni kwar wun, en a wiy ken, o gen, ge døj gen jammì døj gen. Á ngø gwøg wun, ki ber gen, wun a yøl wøng. Wuö, ya kwäj ki ber wøng, men a pär ki men. Men a pär ki dhanhø dwøng men. Wøng men a kudden, a ba kööb, a ba kedh kundi wäd gøn, o wäd gø kööb en, a ba kööb ki wäd gøn. O lïng ki jammì gøggi wäd gøn. Wuö, ya kwäj ki ber gøn wuö jwøk. Wiy pyëw gøn, tuggi mal. Wuö, wiy møg, ge cyëdi wäg, kì pyëw menani, ka wiy lwøngi kwøb, ki nyi, men a ying ngij gøn, a kääl en kömi läb kenyani, nyi menani gø cwøl en kì yï keny-a bëëde, nuddi yod en. De ya kwäjji di cyäng tin kinni, wëy-a gäy men, men a gäy gø wäd gø menani, a gøggi jammì rijji en, ya kwäjji wuö jwøk kinni, wëy-a gäy men nyigi wäg ki bëëd gøn. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, ya kwäjji kinni, wiy wøng men tïngi mal, o cung kì köng mi tyelø gøn, o kööbø ki wäd gøn, o keløg ba lwängi kedhi kundi wäd gøn, wiy kööbø ki bøli, ki ber wäd gø menani, yïn a jwøk nënn. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi kipe kinni bene yïn, a dwaddi kinni o en, gøggi, käng-a be nu kedhi kömi läb kenyani. Kipe kinni o lo kedhi kì kömi läb kenyani o kedhi ngäny wøw kinni wäd gøn cinggø da rem. O rem ca mulø kì cinggøn. O bëëd adi ki kwar gøn. Wuö yïn a jwøk nënn, ya kwäjji ki ber gøn. Ba kinni wiy lug yïn. Wiy lug yïn. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Menani, ba wiy tung wøng. Kì wiy tung wiy, kì wiy tung men-a ba may, men-a na ba wiy tung wøng. Ka bënn wa wiy tung men-a ba may, men-a jal gøl gøn, o gøggi ki jammì møg-a rijji. O jammì gøggi jal gøl gøn, anan. O nenni ki wang gøn. De ba kinni en thyew a yøl may menani, ba kinni jal gøl gøn, cigg-a kønyi rum. O jal gøl gø pödh bøl gøn, ki jammì dwaddi køn pyëw gø gø yod en. Gø kwany en, keløg ba jammì ji a dwøj. En cung ka jal gøl gøn. Ya ca yï pyëj yïn a may menani. Yï da wiy nyigi. O wiy nyigi nyi bënn e kädø ki gubbi kì cing. Yï da keny ma gwøg en, ki keny ma gwøg en, da keny ma gwøg yïn. Da pëën me kömi gø bud yïn, me kömi gïn bud yïn. Da ogødh me ruggi yïn, da gï cam me cami yïn. Da kääjji ma cïb yïn. De gïjø men dwaddi ápëëj yïn, yï ngäny wøw. Ápïj yï cyäng ákyel kinni jammì møg ge bï adi. Ápïj yïn cyäng ákyel kinni jammì møg ge bï adi. Walà yïn yï a kelli mëgg møg-a kuj, ngïny møg-a nyi møg-a yi cwøw gen. Walà yï ying a kelli mëgg møg-a biny pyëj cwøw gen kinni gïjø men-a bï adi. Ka mbong nywäg ki jal gøl de yïn. Yï ca wädhi käbbi yøw. Jammì møgani ge bï adi. Keny-a bëëd yï nënn-a bï adi. Jammì a nudd anan bënn ge bï adi ngø. Gïn-a nudd yi pyëwí, yï nyi rum ki ber gøn. Kipe kinni, kì yij wänyi kenyani, da dhanhø dhajø me nying gø cwøll-a Izabella. Izabel. Yi dhanhø dhaj menani, jal gøl gøn law a kwany en. Cyäng-a kwany gø law, a yøl jal gøl gø nyi ócwøl-a Akhab, ka kwany law yi jal gøl gøn. Jal gøl gøn ábëëd da nyel mëgg me ying buti gøn. Nyal, ákey nyalani kì yïn, nyalani nyong cwøl á Nabut. Gø köbbe kinni yïn a yøl Nabut, gïn-a nud ba kinni, piny mi menani, wëggi yan, o yï ónëngi ángïeny. Keløg yï ba dwa ángïeny, piny menani, yï ónëngi yan ki, ówil yan ki meg, yï ónëngi ki meg, kì keny meg. Nyalani keny-a álïng gø kwøb møgani nøw, kinni bene nyal-a ábëëde ba jar mi gøn-a wänyi köbbi ni, kipe ka wädhi yi law. Nyalani oköög dïngø, ba kinni yïn a yøl, Akab, piny menani ba mëggi yïn. Kipe kinni, piny menani pathi miya. Ba piny ma ci ya ki laka, kì yï kweya, yï wiya. Wiya álaggen yï kweyi gøn. Piny menani ba piny ma ci ya ki laka. O piny menani pathi miya, ba mi ji møg-a lunyi kääl banga. De anan, piny menani ba cuggi á mëggi yïn. Men ba gïn-a ákwøbbø yi nyalani. E jalni keny-a álïnge kwøb møgani nøw, e pyëw gøn árëny, ka e kïïm, kïïm á teg car. E ka kedh-a gøl gøn, e pyëw gø e um luny. Ka kedh-a gøl gøn, e kedh, e ka wïj gøn løg ni dörød. Keny-a løg gø wïj gø yi dörød, e gï cam ákääl, pï ákääl, jamni gø bänyi bënn. Ka nganani ci gøn-a bï yie. Kinni yied cøn, wiy ágøl. Yied a bëëd ni? A bëëd yi toro ni dicängtïn. A köbb gø, a löb gø møgani bënn. Á ngø ákwøbbi nganani keny-a um gø, ka um yi köbb. Nganani ca pëj. A men-a jyäg? A anta al-an tahkum ala Israil? Path yïn a jyäg dicängtïn? Path yïn a jyäg tyëng Israil dicängtïn? Lidh. Menani, bene dhanhø ákööb ki jalgøl gø en. Rum nganani ngø, á ngø rømmen? Ba kinni, kì bang ka bëëd kinni jalgøl gø en a jyäg, en a jyäg. Ba kinni, law menani, gïn gïn dwaddi en ócuggi kwany kì lawni. Nganani áköög kinni, møg-a ge yööd. Nganani pëgg, áköög kinni yïn cyäm, ka yï mädhi pï, ka pyëw min, piny mi jalni omëggi yïn dhuk. Piny menani ca mëggi yïn. Á ngø ágwøg nganani? Ba kinni ágwëdi wäny wä. Ka wäny menani, ka kïti mi räth kääl ka gøj yi wänyi ni, ka wäny menani käl ka mëggi ji møg-a ying pa, ji møg-a ying pac bënn tyëng-a ba tyëng kwøbbi Jwøk, pëjji mø bur Jwøk. Ki jøg døøm mø nud pac meni bënn gøn. Ba kinni nyal-a cwøl á Nabat, Nabut en. Nyalani ba kinni Jwøk á yany en. O rädh á yany en. De ba kinni nyalani käl ka böl ki tuug, gït kì nyø thøw en. Gïj menani ágwøg. Gï yïge twön gen, nyel-a näg. Keny-a ume ki thøø, wuöd-a ákäl ámu, ádög nganani kinni nyalani áröme ki thøø. Nyalani tøg dicängtïn-a ume ki thøø. E nganani ákädh, gal, wa lamma sami'at Izabal an Nabut gad rujima wa mat, galat Izabal li Akhab: gum rith karm Nabut al-Yizra'ili alladhi aba an yu'tika iyahu bi fiddatin. Yïn a yøl, Akab, dhudhi mal, kädh piny mi nyalani, men-a nyal-a bany piny mi gø, mi gø wëggi yïn ki ngïeny. Piny mi gø dicängtïn, kädh ka kwany. Kipe nyalani omiya näg. Gïjø men, ba kinni jalni ákädh, ákädh be kwany piny menani. Ba may ádhur jalgøl gøn be gwøg gïn køn o pyëw køn. O ngø gïni ba gïr rac. Menani ba gïn-a ácwöb kì bëëd mi may meni ge jalgøl gøn. Keløg kwøb møn-a okääli dicängtïn, ka kääli ni bëëd men-a bëëd wa dicängtïn. Liny men-a ágöög gen kì yij pödhe. Liny menani ka kwøbbe tïni. Liny menani, wäd-a pyëji. Cwøw nud me kääl, gen-a kääl liny menani. Tyëng män, møg-a yagani, ge bëëd ge kuj wøw, ken da gïn mø kïdhi be gwøgø cwøw gen. Pathi ken-a okedø. Da ji me nudø dicängtïn. Me bëëdø, e kääl ji. O kääl møgani áciggi ka dwøj. Nyelani ba gøl-a nyel-a ying buti gøn-a kaben. Ákääl me ákääl-a dicängtïn. Áyeth ge bëëdø yi ji. O kääl møgani, gø cigg-a dwøjø gen. Ni ka dwøjø kal men. Yi jal ge ki ngan. Pädhi kenø ket. Ba ken kì yethi kälani. Ji ókwäjø ki Jwøk kì yethi kälani. Ge ókwäj ki Jwøk kì yethi kälani. O kälani áciggi gen ka dwøjø kì yij ji. Pädhi møg gen. Gïj menani ba di ka røm yi yïn. Mey men-a päri men. Mey men-a päri men. Angäny wøw kinni kal men-a thøø yi geren. Kal men pädhi kwägi jalgøl gøn. Adem ki ber kal kenyani. Bëëd adïngø? E mey menani. Kipe kinni nganani, e piny jalni ka ómëggi kwany. Piny ni ger ge ki ød me bär. Áger gen ka amarø ki thø bony dicängtïn. Áger ge ka amarø. Gïn-a ácwöb kì cen ba kinni Nganani ádøg rum këri kì wäd jalni. Jal áyïddi piny en. Wäd jalni gø yabbe bënn, wäd jalni lunyi ni näg thyew. Jal kal, jal piny ánäg. Wäd gøn álunyi näg. Gen näg ka pa ngø? Kipe kinni, kor dhanhø me kööb dhug meg, kinni, piny menani ba piny mi wïya. Kor dhanhø me kööb dhug meg, kinni, piny men ba piny mi kwaya. Bene gïn-a ágwøgø nganani, ge ki jal gøl gøn. O ba mey menani, en a køny jal gøl gø ki rum menani. Menani ba gïn-a ácwöb. Ba di cängtïn. Jal gøli, piny men-a bëëd wun en. Piny menani ákwanyø yi men. Gøl-a bëëd yi nen, gøl ni ákwanyø yi jal gøli yi men. Ba kwäg me, walà ba kwäg dhanhø meg. Men ba gïn ber gø teg. Kinni yud o yïn. Kipe kinni, ryäg men-a pädhi kömi jalni ki ber nya wøthø na kyel me. Ryäg ni álunyi pädhi kömi nywøl gøn. Jalni ánäg, nywøl gøn ánäg. Keny-a ábëën yi bøli keny-a. Ayøl wïy menani, wïy men-a ka piny mi dhanhø en. Wïy menani álunyi näg. Nang-a nägi, ba kinni pile, pile. Ápädhi yi men gøn. Ka rem gø kyër. Kì yij kal kenyani, keny-a ákääl gøl ni, gøl-a ka bënn. Ka rem gø kyër kì yij kal kenyani. Ka e thøø kì yij kal kenyani. Piny mi men-a kwaj, men-a kaben. Á ngø lunyi cwöb kedi? Nyø wäd gøn. Ábëëd yedi wäd gøn. Ge ba 70. Ábëëd gï kääl ni mi ka bëëd di cängtïn da nywøl me ying ya Kenya. Da nywøl me ying ya Sudan. Da nywøl me ying ya Masir. Da nywøl me ying ya Australia. Nywøl me gø kääl gø tay. Jalni thyew nywøl gø, gø lunyi kääl gø kïdhi paj meg. Ácïb-a cing ji møg. Jalni na thøw. Wäd gø møg. Gen, ge lunyi näg. Ge bënn, bong ákyel ma wiy kal gen. Men ba ryew gen. Dääg gen, ba kinni, cïg gøn. E adhuru piny. E wïj ød menani, áying yi ød menani mal, ma piny menani ger ge ki ød. Ka ød me bär. E da jal mëng me nyi cwøl-a Yaw keny-a ábëën en, jalni, keny-a ábëën en, nganni gø dhurø piny, e wïj ød menani mal, e ka nganni ópäädh, ádëm piny. E nganni keny-a ádëm piny. E ka gwöög ca ábëën, ka gwöög ca cam. E keny-a áköbbi jalni cen ma tyëng Yëhud. Yï ge da yïëy kinni. Kwøbb-a Jwøk dwaddi lïngø yï gen, ba kinni dhanhø, dël gø dwaddi kan. Ácäng ba nged män. Owum ki thøø ba kinni dël gø dwaddi kan, gïj men-a dø tyëng Yëhud nø. Jalni oköög kinni, kedh wun, kedh wun, panyø dël nganani ka kan wun. Keny-a ákedh-a ji møg-a kedh. Ge yud-a tyeli nganani, ki cing gøn, ki wïj gøn. Møg-a bënn, ge wum cam gwöög. Kì yij ngø? Kì yij piny menani. Menani ba ryäg men-a göggi kì yij gøl jalni en. Ájwøg bënn møg-a göggi ki jalni. Ama jalni keny-a ádwöjji jamm-a døjø cing ji. Gø døjø ka yïn. Gø døjø ka e da ájwøg mø göggi gø kyel. Á ngø døggi cub kët. Ba kinni ájwøg bënn møg-a ying pac meni bënn. Ájwøg møni ge rebø ge cøng kì jalni bënn ka ájwøg møni bënn ka gø. Gø näge bënn. Lidh. Jal ge ki ngan, um ge nywag gen. Ge ki jal, ngan ge ki jal gøl gø um ge nywag gen. Piny dhanhø kwany gen. Ka um piny dhanhø meni kwanyi gen. Dhanhø meni gø näg gen. Nywøl gïn näg gen. Wij gøl ni leng ge piny. Á ngø lunyi cwöb? Wij gøl ge thyew. Álunyi leng piny thyew. Bong gïn ma døng. Kwøb møgani, ge nyudhi wa, ba kinni, ba ryäg me teg, a nudd ki ber dhanhø, men-a kwany gïg dhanhø. O men nyudhi yïn, yïn a mey, ba kinni, óbëëd a dï. Ama ba kwøb kinni, kwøb-a ying wänyi bënn ge gwed ka bere. Yï wa jug gen. Jamm-a nudd yï wänyi bënn ge gwøg, ge cwöb. Ka bere, wa ji mø nudd cängtïn. Yï wa jug gen, wa kyed gen. Wa jug gen, wa kyed gen. Meni ba gïn-a cwöb ki ber jalni. Dhanhø men-a, a piny gøn kwany yïn. A piny gøn yïëy yïn kinni kwany jal gøl yïn. O yï bëëd yij gøn. O dhanhø menani läny. O nyagø läny. O kwargø läny. Ma dhanhø menani, ki nyagø menani, ki kwargø menani, a ka yï men, a ka yï Jwøk. O yï Jwøk ni thyew en a keg yïn. Piny menani ba men odøng. Wu bënn ki nganani, wu wömi yï jwøngni. Óbëëd a dï yï cyängni? Yïn a yøl mey. Mëëg, di cyängtïn wun a yøl bur yï jwøk. Mëëg kì yij pödh mia. Pödh mia men, mëëg käjji cing gen nud. Kì yij ryäg men. Da mëëg me nud, mey ge di käj cing gen. Kì yij ryäg men-a göggi gen. Kì bang menani, wa dwa kwäj ki ber mëëg møgani. Kipe kinni, o ge jug yi jwøk. Kipe gø rum kì ki göggi ka ber yï gen. Gø göggi ka ber kwar gen. De, wïj tung ca. Da mëëg, ki wëëg, ki nyi, ki nywøl. Ma dhur penyi kun ca. Pathi, keløg kwøb nu kääl di cängtïn. Ca yod yïn kinni, nywøl møg-a ber ge göög, møg-a wäth ge reny. Møg-a pädhi møg. Møg-a ge nääng gen. Møg-a ge kedh ge keet. O wïy meni wa, ge ki mey menani ge bëgg göög ka ber nywøl møgani. Ge bëgg ge dwäjji jammì wa ka ber nywøl møgani. Kinni ge dwaddi tyenyi, käjji nywøl gen. Ba di, yï dhanhø men-a lïng wööd men-a yïn. Yïn yï kwäj ki ber men-a ngänyin. Men-a cung ki jal gøl gø, men-a gøgg jammì rijji en. Ki ber ji møg-a kyeel. Jal gøl gø men-a dwäjji en. Yïn yï kwäj ki ber gøn. Ji me gïr kì kelli wun. Nu ma kööbø kinni ya. Wööd menani. Pathi wööd me kööbø cøl. Ba wööd mø ji møg-a døjji jammì. De ca wïyi köbbi yï dhanhø men-a rum nøw. Yëso okööbø kinni ya. Kinni kwäjji wun ki beri tyëng-a man wun. Ki tyëng-a nyöggi wun ki jammì rijji. Tyëng-a gudi nying wun. Ji møg-a gud, a gudi nying jalni. Ba ryäg thyew nu ápädhi kömi gen. Kì bang menani, wööd menani, wiye yïn thyew yï kwäj. Keløg yï rum kì bene, pathi yïn a kømmi wöödani. Kinni wööd menani ba kööb ka yïn. Wiye yïn, o yïn yï kwäj. Ki beri mey, men-a pär ki mey men. O pyëw a lug yi jwøk. Wuö, yïn a jwøk nënn. Yïn a nënn pyëw mi mey men. Yïn a nënn pyëw mi wïy men. Wuö, ya kwäj, wuö, yïn a jwøk tyëng-a nënn ki tyëng-a thøø. Ba yïn a bøli óbëën dhanhø bënn gøn. O ba yïn kiri ákööbø kinni ya. Kinni piny menani ba men-a ólänyi ki jammì yij gøn. O dhanhø men-a yäng kömi piny menani. Dhanhø menani óbï ócungi yi bølli. Óbëëd a dï ngø? Keløg ka dhanhø länyi, lääny-a dhanhø kipe nying piny men-a ólääny, o en ge dhanhø men-a lääny en, ge ba men-a ócungo kì bøli. Óbëëd adi? Kì bang menani yïn a jwøk ni tyëng-a nëën ki tyëng-a thøø. Ya kwäjji ki beri ji møg-a nuti gen nëën dicängtïn. Møg-a nuti gen nëën dicängtïn. A ba mëgg. Møg-a ácungi ki cöög gen, o ge ngäny wøw kinni cöög gen gøggi jammì märji. Wuö, yïn a jwøk tyëng-a nëën ki tyëng-a thøø. Bï be gwøg kì pëthi mëgg møgani. Ka wiy gen ge bëëd ge ba cwag møgí me kööb yïn kì yï gen, wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäj yïn a jwøk, jwøk men-a ácwäj pyëw mi dhanhø. Wiy mey menani cung gøn, rumø piny, ki beri jal gøl gøn, men-a ngäny en, a kööbø ki wïn, ki ji a kööb gen, o ji møgani, ge kedhi be gøggi jammì märji. Wuö, yïn a jwøk tyëng-a nëën ki tyëng-a thøø, ya kwäj kinni, wiy mey menani juug yïn, kipe kinni o juug yïn. O lwønge kwäj. Jammì gïïr. O wil en kì kal kenyani. Ama ki dyër dicängtïn. Mëggi me gïïr. Cöög gen adhur gen yi jammì. Møg-a nud bënn. A gøggi dicängtïn. Ya kwäj wuö. Kinni wiy dhanhø menani juug yïn. Wiy juug yïn. Wiy juug yïn. Wuö, mëgg møg-a cung bënn ki cöög gen, adhuri cöög gen, yi jammì märji, ya kwäj wuö, wiy pëthi gen lug yïn. Wuö, kipe kinni nywøl møg-a a rem gen dyëmø kì cing cöög gen, nywøl møgani ceg-a nywøl yi mëgni gen. Ya kwäj wuö, yïn a jwøk tyëng-a nëën ki tyëng-a thøø. Jwøk mey men. Kì ri nyingi Jesus Christ. Amen. Da bur me cung. Jamm-a nyi göög bënn, jamm-a nyi göög, a göög bënn a sa, anan dicängtïn. Käng-a bëggi nu gwøg, käng-a bëggi nu kïdhi be gwøg. Da bur me cung. Mëgg me gïïr, ge ngäny wøw kinni jøgi cung, a cung ki bur kì gøl gen. Ba ji me göög ki beri ya gøl. Kinni ya gøl dwa dhur piny. Ya gøl dwa nyingi dwa gud, ya gøl dwa göggi gïnraj. Bur menani cøng-a yi gøl gøn. Áköbbi wïnyi gøn kinni me ya gøl, da ji wël møg-a bï dhuk. De tyënyri, göggi gen ki pï, göggi gen ki gïcam. Cïbïri kinni da wël me nud me dwaddi göög, me dwaddi kønyø yi dhuk, me dwaddi göög. Menani ba kinni, mey menani ákääl-a cïb piny, yi jal gøl gøn. Ki ber gïn-a kedhi be gwøg dhuk. Jøgni ge bï ge cung ki bur kì kal kenyani. Yi jal gøl mey menani. Bur ácøng. Jamm-a kømmø yi bur mini. Bene jammì nøgani. Gïn-a lïngwa ba rem men-a ámulø piny. Gïn-a lïngwa e ba kem møg-a cung kì yethi kääl ákyel. Bur ácøng-a men nga, ácøng-a gøl nganani. Nganani bëëde ngäny wøw, ki bur ácøng. Ábëëde ngäny wøw, ki keny-a áumi jøgni ki däng. Ákedhi jøgni, ka ge odöng ki jal gøl gø ød. Ka ge lwöb ki jal gøl gøn. Ka e lïngi jal gøl gø ko wïn ki jøgni. Mey menani. Nuddø kì yij wäny men-a cwøl-a Estir. Ba kinni jal-a cwøl-a Oman, a nyi lïng-a yïn kì yij wäny men-a cwøl-a Estir. Jalani. Ba kinni gøl gøn. En yi cøng bur. Ki ji møg-a jyääg ki gøn kyel. Gïti keny-a ákääl nganani yi bur menani. Ka ákääl nganani yi bur menani, ya ángø ákwøbbi ja nganani. قال: فقال له زرش زوجته وكل أحبائه: فليعملوا خشبة ارتفاعها 50 ذراعا، وفي الصباح قل للملك أن يصلبوا مردخاي عليها، ثم ادخل مع الملك الوليمة فرحا. Gøl nganani, gøl gøn en a ácøng bur. Bur møg-a gøggi bënn ge cøng-a gøl gøn. Nganani, gïn-a ákwøbbi kì yij bur kenyani. Ama jamm-a kømmø kì yij gøl gøn. Jamm-a kømmø kì yij bur møgani, ba ji dhanhø men dwaddi dhur piny. Da dhanhø men dwaddi dhur piny. Pa dhanhø ákyel. Da ba kinni tyëng Israil bënn, ba gen dwaddi dhur piny. Men ba jamm-a ágöög kì yij bur kenyni. Ngani ngø ákwøb en, ba kinni ka wun bënn o, nyelani, nyel-a cwøl-a Mordekaya, ba kinni yïn a yøl Oman, yï dwa gwøg ki yien árïw me bär, bär gøn ba 50. Ka kedhi mal me tïr. I jalni kwanyi yï ka yï ädhi møl, o jalni kwanyi yï ädh, o jalni guru yï gïn menani, wïn a ri menani. Menani ba mey, men-a ácungø ki jal gøl gøn, men-a dwa kedhi be näg dhanhø. Men-a männi gen, men-a männi ki gøn, men-a männi gen. Ama Mordekay ba dhanhø ákyel kelli ji møg-a bänyi ki rum cungi piny ki bøl gøn. Dicängtïn, men ba gïn-a ácwöb kì yij wäny. Ka kääl kwøb møgani dicängtïn, ba kinni wun a mëëg. Dicängtïn, wu ngäny wøw ki bur møg-a cøngø, a cøngø kì yethi kääl wun. Jøg-a ácung ki bur kì yij gøli dicängtïn. Ácung ki bur áwäg kì yij gøli. Ácung ki bur dicäng. Ba ngø kïdhi ki be gwøg? Bur menani ba bur mi mër. Da gïn døj. Wøl ba bur men-a kedhi be orem mul. Kipe kinni, bur men-a ácøng gøl ngan, ba bur mi rem. Keløg kinni gïj men-a ócwöbø kì kal men-a di yïn, o yï ba mey. Ya dwa yï kööb kinni, Yëso okööbø kinni, tegø men-a ámuuj en, ba tegø mi reny jammì ngan männ bënn. Yï da bøli keny me cungi yïn, me rum cungi piny kì bøli Jwøk. Kì beri kwøb-a álïngi yïn átïni a kømmø. O yï da lwäng me kööb yïn ki jal gøli. Wun a mëëg, wun a mëëg, mëëg møg-a rang dicängtïn. Da mëëg me nud, mëëg møg-a rang dicängtïn. Da mëëg ma bëëd ki ngäny wøw, kinni da gïï piny me kïdhi be gwøgø jal gøl gøn. O gïj menani en a pädhi kömi mëëg møg-a be orang. O anan, orang oneni yïn. Orang meni ngänyø yïn, kinni orang menani jal gøli ka cingi nud kì yï gøn. Yïn óca nenni wangi dicängtïn. Yï nyi kedhe thaa kan møg-a nyi gwøgi käjji thuu, møg-a nyi cwöb. O kenyani, jal gøli, cingi nud kì kenyani. Ya dwa yï kööb yïn a mey me pädi men. Dwöög pyëw piny. Yömi yï Jwøk. Kipe kinni ácyäni, keløg-a cungi di rum piny, jal gøli di jwøk yïn. Jwøng-a kwäjji yïn, jwøng di ceg kì be lög. Ka jammì ni di kew Jwøk. Kipe kinni, yï ba wang mi Jwøk kì yij gøli. Yï ba wang mi Jwøk kì pyën mi ki jal gøli. Jamm-a gøggi jal gøli ba jamm-a áriji. Ba kinni yïn ba wang mi Jwøk kenyani, yïn ba cwag Jwøk, yïn ba leb mi Jwøk. Men-a kyëëdø kinni gïj men. Menani path gïj me kääl yï Jwøk. Menani ba gïï rem. Gïn dwaddi cungø yï. Ba yïn a kyëëdø. Ni ka ákyëëd yi mey. Ákyel. Kì yij wäny mi wun døj. A nyi rang wa. Kinni jal-a cwøl-a Bøløthøs. Ákööbi cïg gøn. Cïg gø kööb kinni, yïn jal, dhanhø men-a kïdhi be dwaddi kïdhi be göggi me raj en. Dhanhø menani ko göggi bong gïj piny ma göggi me raj. Ngani, cwag gøn kwøbben gïn raj mi gøn. Ákwøbben gïn-a pyëw gøn, ákwøbben. Ba kinni, jal gøl gøn ákyëdden. Ákööb kì bøli jwøk. Jal gøl gø ákyëdden. Yïn a mey men-a nuti cängtïn. Jal gøli nyi kyëd yïn. Jwøk, ma wïj-a ngø ød kyeel. Wu kööb ød. Yï lïng keny-a ákööb jal gøli. Yï bëëd nud ka cong bur. Yï bëëd ngäny wø ki ji-a, jøg-a bï kal tïn, jøg-a cung ki bur kì gøli. Yï bëëd ngäny wø yï oneen. Á ngø ágwøg yïn? Á ngø ágwøg yïn ki bër gen? Ma yïn kedhø ør jwøk gø. Wala yïëy mi ba kïddi, ma yïn yï köng kinni yï da jwøk me kwajji yïn? O jwøk menani ba kinni dhanhø cungi bøli gøn, o gïn-a ko gwøg gø yïn. Rem menani, rem men-a møl en. Rem men-a møl en. O yïn yï ngany wøw. Rem menani, keløg wumi ba gwïri piny. Rem menani, ca lunyi møl yi ngäji. Ca lunyi møl yi ngäji. Kì bang menani, ber gø teg kinni, o yï bëëdi ba cing men-a cung rem menani. Kipe rem menani ko møl. Wun a mëgg møg bënn, wu bënn, ya dwa wu köbbe kinni ya, ba gïj me ber gø teg kinni, obëëd wu ba ji møg-a cung rem. Dhudhu mal, ka wu kwäjju jwøk. Cwag wun wu lïngi jwøk. Kipe kinni, cyäng-a pädhi wu piny ki nywøl møg-a rem ge mul en, rem wun ábï wäg. Rem ábï wäg kì dëël wun kì cyängani. Ba cuggi bëëd, obëëd e ba wun këti, wun a ji møg-a yuu mul rem wäg. Obëëd e wun, a rem mul yi cing wun, yi cing yag-a kääl yethi wun. Ba cuggi bëëd enøw. Kì bang mani, ber gø teg kinni, o yïn yï bï yï jwøk, o rem mani ni cung yi yïn. Kipe kinni, jwøk ákööb kì kwøb rem kì wänyi mi gøn. Keny-a ákööb gø nyel a cwøl-a Nø kinni: Yïn a yøl Nø, yïn bï wø kì yï en. De gïn-a köbb-a yïn, ba kinni rem-a dhanhø ba dwaddi onø dëm. Kur dhanhø me cing dëm rem dhanhø. Men-a de gïn-a köbbi yï thyew ba kinni, keløg läy okedh, ka dhanhø gø nywøl en, läy ni ko wiy yan, jwøk ge kööb. Ba kinni läy men-a onäg dhanhø, e läy ni thyew ko wiy jwøk. Jwøk kööb e kwøb rem mi dhanhø. Yöm yi jwøk, dwöög yi jwøk, kwäj ki jwøk ki ber gøli, ki ber nyigi, ki ber jal gøli. Kwäjji kì yethi cäng bënn ki ber gøli. Kipe kinni ya, law men-a ba twöjji ki rem en. Rem menani kedhe be mulø yi nywøli, kedhe be mulø yi kwari. Ya köbbi wu thyew wun a nywøl, o män ki yag cwøw, wëggun ki mëggun. Ki ber wun, kipe kinni o wu gwëd wun, ki ber kinni o wu yöng käjj-a bëëd wun en. Jammì møg-a kääl gen, kwï gen. Kwï jammì møg-a kääl gen, jammì møgani ba jammì rem. Áman oyel wun. Wu dwa bëën yi Yëso Krïstø wë. Dwöög wun yi Yëso Krïstø wë. Kipe kinni, Yëso cyäng obëëne yï gøn, en odäng yïn ki wïyi, en odäng yïn ki meyi, yi jammì møg-a ba jammì rij. Møg-a di lug bangí ki gøj meyi. Møg-a di lug bangí ki gøj wïyi. Yëso köög kinni bï be däng dhanhø ki meyi gøn. Ábï be däng dhanhø ki wïyi gøn. Kipe kinni, da mëgg ki wëgg mø gøggi jammì mø rijji. O jammì møgani ba mø løg bang nywøl gen. Kì bang menani yïn ngan-a ngäny meyi en ki jamm-a gøggi meyi. Yïn a ngan-a ngäny wïyi en ki jamm-a gøggi wïyi. Yöm yi Yëso Krïstø wë. Kipe kinni, gøl ngan-a ni, gøl-a cungø ki bur en. Ba kinni, jal gøl ngani kì cän. En a gur wäth yenh ni, yenh a rum ka gwøg gen. Ka wädi jalni ge ba pyär, ka ge näg. Wädi jalni e ge ba pyär. Jal cinni tïni, ánäg-a wäd. Kwan gø ni okwøb kì wäny kwër. De wäd gøn ba pyär bï yøw. Ge näg. Ge lunyi ki näg thyew. Jalni wäd gøn ge ba pyär ge lunyi näg bang. Jøg-a nyi cong bur kì gøl gø thyew. Jøgni thyew ge lunyi näg bënn. Wuö wiya, ya kwäjji ki ber mëgg mø kääl gen cong bur, mø ba bur rem bënn. Ya kwäjji wuö Yëso Krïstø wë, yïn a jwøk men-a nen jamm-a gøggi ji bënn kì kömi piny di cängtïn. Ya kwäjji wuö jwøk yi tyëng-a nënn ki tyëng-a thøø. Ya kwäjji yïn a Yëso Krïstø wë, ki ber mey men a gøl gø nyi cong bur en, yi jøg-a cong bur en. O bur menani ba bur rem. Wuö, tug mey meni mal, ka wiy cung gø rum piny kì bøli, ki ber jammì møg-a lïngi en áwumi ki gwøg. Ki ber jammì møg-a dwa ki be gwøg. O jammì møgani gø cungi en. Yïn a jwøge, a nyi cung jammì. Yïn e köög kenni wø nëngi ki teg. Teg me cung wøn, jammì ngat män bënn. Wuö, ya kwäj ki ber gøn. Ya kwäj ki ber gøn, kenni wiy cung gø møgani, gø rum piny kì bøli. Ama yï kööb kinni ya, kì dhanhø møn dwa kwäj, wiy kedh ød, ka dhøg ød cyëg, ka nyinga wäj ød gø cyëg, ka wiy cung gø rum piny kì bøli. Yïn a wiy gøn. Kipe kenni gïn a cwøl en kì, ocwøl e kì yï kì ød menani, e gïj menani omëggi yïn. Ama yï köög kinni, yï be muuj ki raj. Wuö, wiy nëng yïn ki pyëw me lwäng en, ki kwäj ki ber ryäg men. Men-a áum gwøg yi jalgøl gøn. O en ábëëd thyew ba dha ma køny jalgøl gø menani. Wuö, wiy jwøg yïn, wiy jwøg yïn, wiy jwøg yïn. Ka nëngi pyëw, wuö Jwøk, me lwäng en, me lwängi, o nëngi pyëw menani ki teg-a, me dyëj en kì bøli, me cungi jammì bënn møg-a rïji. Áløw gïn, áløw gïn, wuö Yëso Krïstø wë. A kwany ki ber kinni, o ya ber nywøl, o ba nywøl møg-a a mud gen tør, nywøl møg-a a rem gen mul. Dhug yø. O kwøbbø yïn kinni jammì møg-a ágwed kì wäny en, ge gwed ka ber wøn. Kipe kenni jammì møgani wø jwøg gen. Wuö, ya kwäj kinni wiy may men jwøg yïn. Wiy men, wiy jwøg yïn. Ya kwäj ki ber nyi men. Ki ber wäd men, men-a ngäny wiy gøn, a ngäny may gøn. Wuö, Yëso Krïstø wë, wiy dwøøg kundi yïn, ki wiy yöm yïí. Kipe kenni men yï kedi, oyieli yi cyëng rem, men-a mulo, a yïng kì bang gøn. Adwaddi luny gøn ki ngal, wuö Yëso Krïstø wë. Wiy dømi yïn, wiy jwøg yïn. Amen. Kì cän, da mëgg mø nud, gø cwøw gen omäädhø ki møg. Ocwøw ge yi ngej law. O gen thyew, ge lunyi madh møg. Ge lunyi, ge ludh ge yi møg men thyew. Alidh yïn, cwøw gen omäädhø ki møg, o gen thyew ge lunyi mädhø ki møg. Mëgg møgani møgani, cwøw ge møgani, o ge yi ngej law. Bong gïn døj mø lwängi cwøw ge ki gwøg. Mëgg møgani, bene mëgg ni a kag cwøw gen ki møg. Kipe kinni, keløg en omäädh, ojalgøl gø omäädh, ojalgøl o yi ngej law, o en yi ngej law. Á ngø døj ked? Á ngø døj? Á ngø døj kì kalkanyni? Á ngø døj kì pac menani? Á ngø døj kër kì pønhani? Kwäjwa Jwøk ki beri mëgg møg-a a nenni cwøw gen ge omäädh ki møg, o gen thyew ge ca madh ki møg. Kipe kinni, benani, pathi bëëd mi køny jalni, de ba bëëd mi dhuru jalni yij møg ziyada. Per gø teg wun yøl bur Jwøk, kinni wa kwäjwa ki ber mëgg møg. Wa lïng kinni da yag wøb menyi kedh be kab dhöggi pac ákyele. Dhöggi møgani gen a kääl gen a nywöm gen. Meni ba ryäg. Ba ryäg. Wa lïng kinni ji óbögg kinni a gïn rac mi cuggi cwöb. Gïn rac men-a ni abögg øjyien. Ngat männ ogöög thyew kì pedhi mëggi møg. Jammì møg gøggi en. Ge gøggi a nyingi mëggi møg ge gø nen. Mëggi møg lew ki cuggen. O käjj-a bëëd ø cuggen. Jamm-a gøggi cuggen. Ba jamm rem. Á ngø gwøg wa ki bëër ji møgani bënn? Wäny Jwøk ca wa ki kööb kinni ya, kinni kääl wa ji møgani yïëy. Kääl wa ji møgani yïëy. Kwäjji wa ki bëëri ji møgani. Kunyi wa ki dwögi ji ni yi yöö. Da ji me gïïr wänyi kwër be nyi rang gen. Wänyi kwër be nyi rangø gen. Wänyi ni en a kømmø yi Pøøl kinni wänyi men ni en wiy dhanhø, o dhanhø bëëde ba dhanhø me nen gwøg gïn rac, me nen gïn gwøg gïn døj. Mutahayyiban li kulli amalin salih. En e wiy yïn, o yï bëëdi ba dhanhø me cuggi gwøg gïn døj. De anan, wäny men-a di gwøggi wiy yïn o yï gwøg gïn døj. Wäny men-a ba da din. Yï da lïngi wäny, kwøbbi ni wäny ni. Gïn døj o gwøggi kääl-a kun ngø? O gïn døj ba kinni o gwøggø yïn kì bang ka lïng kwøb møg-a yi wänyi ni. Kwøb møgani gen onëngi ki pyëw mi gwøg gïn døj. Yuu kwäj ki bëëdha men-a ngänyø yïn, mey men-a ngänyø yïn, wøng men-a ngänyø yïn, nyimen men-a ngänyø yïn. Kipe kinni ya kwäjji mi, wiy kööyi kwäjji mi, oløøg en, ka ogöögø kì kwäjji mi menani. Wöör men-a tïni, ba kinni, wuö yöggi wiya, yïn a wiya. Nëngi ki määd. Møg-a mëggi wøn, nuti kan wøn. Møg-a nywag yan, ba møg-a nywag yan. Kì bang ka nywage gen ki køn. Møg-a nywag yïn ki køn. Ge ko kan yïn. Ge ko kan yïn. Ke ba møg-a ke bi yiel dhanhø. Ba møg-a ke bi yiel dhanhø. Ba møg-a ke bi yiel dhanhø. Wuö, ba pwøj-a döggi yïn, ki bëëri nywag mi di cyängtïn. Wuö ya kwäjji wuö Jwøng-a cwäj mal ki piny. Ki dyër, kwøbb-a gwed kì yij wäny, ge gwed ka bëër wøn, wø bënn wø ji mø nud kömi piny. Wø köbbi yïn kinni nyi kwäjji wøn, ki bëëri ji bënn møg-a nud. Kwäjji wø ki bëëri ji bënn. Ka wiy tung-a ákyel, wø köbbi yïn kinni kwäjji wøn, ki bëëri ji møg-a man wøn. A nyi göögi wøn ki jamm-a árij. Gïn-a áköbbi wøn ba kinni, kwany wø kwäjji ki bëër gen. Ka kì cän yï köög kinni kwäjji wøn, ki bëëri gwøg mi. Kinni o gwøg mi bëëd-a en a tïj, en a göög kì kömi piny. Ya kwäjji wuö yïn a Jwøk tyëng nënn ki tyëng thøø. Ki bëëri ji møg-a lïng wööd men. Ki bëëri ji møg-a kedhi be lïng wööd men. Wiy yuu gööge kì yij pedhi gen. Ka wiy cung gen orum piny ki bøli. Ka wiy gø kwany ge gwøg kwäjji ceth. Ama kì yij kwäjji mi gen, kwäjji mi gø løøg yïn. Ka gø lïdh ki nying gen. Ka løøg kwäjji mi ge yïn. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, wiy mëër mi nyi kääl pari mal. Wuö, wiy bëëde ki nyigi møgani. Ka wiy rum ge yieb yïn. Ka wiy pedh ge yieb yïn. Ka wiy ge nëngi ki lwäng. Wuö Jwøk ma tyam gen, gïn rac ki gïn døj. Wiy ge nëng yïn ki pyëw mi gwøg gïn døj. Wuö, mëgg møgø ni, møg-a bëër gen a kwäjji di cyängtïn. Wiy yuu tïngi mal ki mëgg kì kelli gen, dhukø møg-a köög kinni. Gen, ge jugø yïn kì wööd men. Wiy yï göög kì bang-a kwäjji men a kwäjji wøn ki gen kyeel kì cyäng men. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a rarø ror. Yïn a Jwøk kwër. Yïn a Jwøk tyam. Yïn a Jwøk mät. Yïn a Jwøk a cingi di jammì bënn. Yïn a köög kinni jammì bënn ge kääl-a yï. Pwøj ba møgí. Yëso Krïstø wë. Amen. Wu mädh yan, wø cingi yïd këd kì bøli keny me, kì ri tegø me. Shukran. Wu ji ma nuti lany bënn, gyëdhi Jwøk bëëd wun. Wu mu yeb Jwøk me ngeny.